Sils, me a rebek el chad el rokui, ak kmal mereng a suliu el kmo mo sebeched el dmak er tia el ngii a bechil sel a Kausisechakl el program. Me ng ua ikel bek el program a ngar tiang el program er chelechang a co-host er a program a Kebor Aidung, a Joel Toribiong, me tirka el teru el long time contributors er a program. Mr. Haruo Wilter, a Mr. Moses Uludong, el publisher er a Tia Belau newspaper. Me aki kmal mereng a suliu. Ua ikel bek el program er kid e Mr. Wilter, ak mo nguu tia el lolekoi el nguu el meskau, me kemam a kot el kora mo dmedesii a rael e kede merael el omes er kid el melekoi. Me ak nguu el meskau er chelechang. Ng kmal ungil a sils, merkong ikel, ua ikel filur a last el show er kid, ngak a kmal di ngar er a tekoi er a government, a tekoi er a policy, me a rolel a budget, me a rolel a lease housing, me a ngar er a ikel, a ikel chelecha el taem e ng kede kora mesaod el tekoi. Me ng uaisei e ng di chelechang, e ng soak el de kora mo er a tekoi er a compact negotiation el ngii a kora kmal issue er chelechang. Kora president a kora dirk mle ngar er a trip e ouchais el uasei, a ikel kumes el mla er a show a Salvador a kumes e ng kora mle saod el uasei ng ngar er ngii el riruul me a lechub e ng ta el bla el meet er tir. Sel kumes a ikeikid e ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el bo kumdasu el uasei ng locha kirir a rechad er a beluu el kirir el mo medengei a lsekum ng mocha uaisei. Le ng ngar er ngii a sel kukumdasu er ngii a uasei tia el compact agreement a dirrek el kmal mle betok el chad er a Belau a mla er ngii a kerir el kirel. Le ng mo kakar er ngii a tekoi er a chutem me a klungel a udoud el dolai er ngii, me a tekoi er a harmful substance, o a nuclear me a ngerang. Ikeikid a ngar er a chelsel. Me ng kede mlo amend er a constitution er kid el mo chelechang ikel dula se ng transit me a lechub e ng mo sebechir el ousbech a, I mean, mo sebechir el osiseb a ikeikid el diall me a lechub e ng skoki el ngar er ngii a ikel klalo er ngii. E a kumes er ngii a rechad el kurrenges a cheldechedechal a president e ng uai a ledu el uasei ng mo er ngii a bebil er a ikeikid el klalo er a Belau. Ng soal le ng ta er a klilengesii el tekoi a se ng mo er ngii a ikel kung ikal skoki el diak a rechad er ngii. Drone, oi. El mo er ngii a ikel kuk tekoi er a mekemad el sebechel el olsiuekl a ikel missile el bo lsend er a, oi, a North Korea el mei er a Guam, a ikeikid a lousbech. Shoot down a target. Oi, aike ngar er ngii a ikel duk me ng nuclear el head el ngar er a locha er ngii. E merekong e almost a ikel rocket el ngolab el mei. Me kid a ua bla debo de target er a sel kumes. Kuk kumdasu e ng ngar er ngii a betok el chad el dirrek el melekoi el uasei, kid a chelecha el bo er ngii a lsekum mera el mo er ngii a uldikel e a Belau a dirrek el ngar er a babier el chad er a Sina me a rechad er a North Korea el uasei. Di uaisei er a kuk lebo er ngii er a last time a kora uldikel e bo ltuobed a rechad er a North Korea el uasei a Guam a ki bo mosir me a ikeikid. Seikid a kora uchul a kmo el uasei tia el tekoi er a compact a kmal klou el tekoi el kirir a rechad er a beluu el mo medengei el uasei kid a kelebla de violate a bebil er a terms er a constitution er kid el mo er tiang. Me a dirrek el ta er a bla kora feel el uasei kede mla mo telkib el mo imiit er ngii tia el tekoi er a soad el mo independent el beluu. E a uchul me kede member er a United Nations, kid el independent el beluu. A lsekum ng diak, ng diak el sebeched el, se er a ngar er a mong e de bo er a UN e kede kerulir a rechad er a Merikel. Di chelechang e kid a member, voting member dirrek. Ng uaisei e ng diak. Ng ngar er ngii a ambassador er kid. Ng ngar er ngii a ambassador er kid dirrek. Me ng uaisei e ng di a ikel tekoi er a compact el kurrenges a president el lolekoi e ng olengit el mla er a Merikel. E ng ikel tekoi er a udoud el diak lebo er a beluu el independent. Ng di mo er a ikel local state er a Merikel, me a ikel territories er a Merikel. Oi, a Guam, American Samoa, Virgin Island, Puerto Rico, ikeikid el area. E kid a uai a me a Saibal. E kid a uai a dedul a se kede ng soad el mo melai a federal grant. Di ua tekoi er a Merikel, a de state er a Merikel. Me ng diak el mekngit el kede mo udoud, me a FEMA. Aike diak el bo er a beluu el independent el beluu. Ng diak a beluu er a beluulechad el kumdasu e ng melai aike. Kid a ngar er ngii a program, if I recall, el sel a legat er a FEMA, e ke mle ta el de mesidas er ngii el mo er a rechad er a Merikel. E te di el uasei, oi, mlo diak a sei, di lsekum ng metemall a beluu er a Belau, e aki mei el rescue er ngii. A ikel sel program el kirel a humanitarian rescue er a uai a disaster me a ngerang, e te mei el me olengeseu er kid. E mla happen er a beluu el diak el independent e te mo olengeseu er tir. Di ua tia el mekemad er a Ukraine er chelechang, a rechad er a Merikel a olengeseu er tir e te member er a NATO, kumdasu e se kid a uchul e Moses, kumdasu e ng uchul me te olengeseu er a rechad er a Merikel. Me ngak a kora di nguu sel mecherei me le ng kngit a debo el mo el uasei ng mla mo merek a compact negotiation, ng mla mo ulterekokl. Le sel bo el merek e ng kirel kongei er ngii a Congress er a Belau. Me a Merikel, a Congress er a Merikel a kongei, e ng mo tekoi. Me sel bo el uaisei el mei, el bo lak el kengei er ngii a rechad er a Merikel er a kuk Congress er tir, le ng te mo metik a kora a legal problems er tir, me kid me a rechad er a Belau me bo lak el kengei er ngii, e kede mo stuck er ngii. Mo, a kumdasu e ng telkib el kora question er a procedure er a negotiation, me ak di kuk nguu el mo er isei, e kemiu a locha kuk ngar er ngii a uldesuel e kom mla sel meeting. Kom mla meeting. Cha 10 de bara er a group. Okay. Mr. Uludong. Diak a ta el uaisei me a ungil odosong me a ungil sils el mo er a rechad el kuk mlo sebeched el dmak er chelechang. Ka mla er tia el mlo merek el Sunday el mo er a Babeldaob el mo oldingel er a remechuodel e mle sils a remechuodel e me. Meet a mdak. E meet a mdak er a blik er a Melekeok me mo diak el sebechek el meet tia el program er kid. Me ak kora kmal kora sabisi el uasei ng mera el taem el kuk bo domuchel el mo. E ngak a tia el dirk mlo medengei el uasei ngka el rubak el kiei er a bita er ngak a locha mo dibus el meketeket. Kora kmal ua mekngit a renguk, le ng di mereched el taem me ng mo diak lobengked, me kora di meluluuch el kirel el uasei mo lmuut el mei a lechub e a lsekum ng diak el sebeched el kasoes, e a di mo kasoes er se er a bab el beluu. Me a kot e ng ngar er ngii a tekoi er a, Oi. A kot e ng ngar er ngii a kmal meringel tekoi el kumes, ak kmal di omdasu er ngii. E ng kmal, ak mla tebedii er a buai er a omeluches e mla a obis er a president er a press conference e tebedii. E tiang a dirrek el kmal mo rutii a bedengek el ngar er ngii a ochellek el kot el klou el ngelekel a obekuk er a Cisco el di ngii el milkodir el suicide el buik er a Marshall. A kumes er a Belau me a omesubek er a ikel mla ngar er ngii er a ikal merekong el rak er a beluad er a suicide. Ng locha sebeched el uasei a rak el 2022 a kot el rak el kot el betok a rechad er a Belau el mla mad er a chelsel teuang, er a chelsel a eua el buil. E a ku dirrek el mla mes a ikel omesuub er a Ruaruk me a Marshall er a ngike el Padre Hezel e ng kmal mle klou a suicide er tir er a ikal ngar er a truich er a kena me mong. Ng ulecholt a statistics el uasei ng kot el klou er a chelsel a Micronesia me a Pacific. Kumdasu kid a rechad er a Belau er chelecha el sils a mla, di se a rechad er a Belau el truich me a eru el telael el uaisei el eua suicide er ngii er a chelsel a chelecha el rak er a kot el eua el buil e ng kmal meringel tekoi. Me tiang a mo er a tekoi el bleketakl el uasei ng diak, a mla siraber er a rebulis me a ua ia hospital me a skuul, ng diak a bleketakl el obis el kuk ngar er ngii el oungerachel er a ua tia kid el siraber er a teletael el uasei ng mekerang er a uchul me a rechad a mong, e mekerang e rullii a ureor me a ngerachel me a program el mo omes er a ika kid el tekoi el start er a rengalek el merael mei e ng oumesingd, e sel domes e te kmal di ngalek, te mekekerei el ngalek me tirke el chad el ngar er a lluich me a derengel el mo er a okede el krin, mo er a okede el krin. Tirke el chad el kuk ua el dirk remurt a uldesuir er a tekoi er a ureor, me a udoud, me a bechil, me a tekoi. A kumes a ika kid a ikel tekoi er tirka kid el chad a ngar er ngii. Tirka el mo melemall er tir. Me ak kmal di odersii tiang, e kmal olengit el uaseng, mo er a tekoi el ikel kirel a rechedam me a rechedil, me a skuul, me a beluu, me a klobak, me a kabelment el mo omes er tiang le ng diak el sebeched el uaisei. Me kmal klou el meringel tekoi. Nguu sei kid el mong e merekong e ngar er ngii a eru a tekoi el soak el mo melekoi el kirel a tekoi er a udoud, a skel a udoud, me aika el ududed el ngar er a Merikel. Me ng dirrek el ta er a beches el tekoi el soak el mo touch er ngii, tia kid el tekoi er a bus system er Oreor. Me a lechub e ng bus system el kumes e ng sebechisel a ia el uaseng ngar er ngii a teblo el bus el mle kirel el mo klalo er tia el ocean el mla mo merek e ng dikea lousbech, me ng mla mo sebechel el mo bus er a buai el oltak er a rechad er a buai. Kuk tekoi er a olidiu er a Babeldaob me a chelsel Oreor. Tia kid a kuk mla soak el mo touch, mo kid a ulaol e kora kemiu el teru el rubak e. Sulang, Mr. Uludong, ka mei me kuk di mo touch er sel topic er kau e. Diak a omdasu el uaseng klou el tekoi a remurt er a chelsel a delongelir a re senior citizens er chelecha el taem. Er a Olbiil er a Kelulau el melekoi er a ta er a tekoi me a rechad el oungerachel er aika el udoud a melekoi er a ta er a tekoi. E sel mlo merek el buil e ng ua el tilobed a tekingel a Olbiil er a Kelulau, ng ua el tilobed a tekingel a rechad er a board el uaseng aika el supplemental el ultobed a Olbiil er a Kelulau, tia a ulebengelel. Tia SS. Tia a tekoi er a SS. E a senator a mluches el mo el uaseng diak, ke a llach aki bla mrellii me kom oltobed aike el udoud el bla m investment. E a question a se ng ngar er ngii a klisichel a Olbiil er a Kelulau el dilu el llach el oldurech er a rechad er a board me te oltobed a investment er a rechad er a Belau el rokui el tir a, aika mera er ngii, a national government a employer. E a retirees a me te dirrek el beneficiaries. Ng di ngar er ngii a llach el uasei a lsekum kom melechel me a lechub e kom olengesonges a udoud er a Social Security, e ng ngercheliu el mo subii. Te olekoi er ngii el uaseng actuarial study. Ke mo subii a teletelel el uaseng mekerang e tiang a diak dokodir. E a sei kid a ua ngera a delongelel a klou el Olbiil me a rechad er a board. Me te ngar er ngii a re senior citizens el ngak me ak mlo ta er tir. Le kuk mera el uasei a llach a kmal bleketakl el uasei ng diak el sebechel a ngii di el chad el mo mrutech aike el udoud a llach el oltirakl er se kid el llach. E sel llach a bilkedmokl er a uchei er a lebo er ngii tia el SS. Kirir el chad er a board. Kirir el chad er a board, me tirke kid el chad el mle hire er tir. Mesuub aike, chad er a uchul. Diak di dekora di mo kldibel e do mo tobedii a $1 el mle er se kid me a ngerang. E a kumdasu e ng ngar er ngii a klaumerang er a rechad er a Belau el mla mo kmeed el 50 el rak. Rechad er a elite el mo llach el uasei tia sel retire e ke mo mesuk a Social Security share er kau el mo lmuut er sel kobong. Medakl. Se kid a cheldecheduch. E a Olbiil er a Kelulau a ua ngii me a rechad er a Social Security er a uaseng ng dimlak kom subel aika el udoud el mo oldurech er kemam me aki mo omtobed, ng diak, se a mlo oltobed. Me a question a uaseng, el chelecha el end er a month, a rechad er a board te mo melemall a llach el di protect er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, le te mla kmo el uasei bo mo oltobed. Ia, olengeseu e kau se ng diak lebo, diak lluut el, sei a question el di, ng dirkak a tekingel tuobed er chelechang, te rullii me rullii kebesengil a buil. Sei kid a subject el kuk soak a touch er ngii. Ke Mr. Wilter, ngar er ngii a kerik el mer kau er a tekoi er a compact. E ak dirrek el ngak a mla er sel press conference er a elii. Me ng kuk ngii er a president a mlo sebechel el sera el mei e ng kora outline a ikel bebil er a meklou el issue el ngii a, ng mlo meet er ngii el Ambassador Yon, ngii el mla metutk er a beluu er a president er a Merikel, el uasei ke mo omtechei er a beluu er a rengrir a kabelment er a beluu er a Merikel, me a cheldecheduch er a, a beluu er a Belau, me aika el bebil er a beluu er a Freely Associated States er a beches el tekoi er a economic provisions. E mle touch a bebil er a tekoi me a lebo er a ketak. Ng dilu el uasei, a federal programs, a Merikel a, tia el, ng ua el uasei, tia el defense a perpetual right. Me ng diak dongedecheduch er ngii er a bek, sel bek el bo dongedecheduch er ngii. Le ng already ngar er a compact. E ngar er a bek el 15 el rak, e kede mer tia el mesaod aika el federal programs. Ng mla mo diak el kired el mesaod a federal programs, e kede mo treat a federal programs el ua tia el defense perpetual rights, me ng diak dosaod. Once el kuk di denguu er a llechul a tekoi er chelechang, internationally. Ng diak a ngar er ngii a eru el bedengel a otebedel a udoud er a Merikel el mo er a olengeseu a beluu er a independent el beluu me a chelsel a beluu er a Merikel. Me ng uchul me ng chelechang a lsekum ke di independent, e ng diak el sebeched el kired el melai a federal grant er a government er a Merikel. Le ng diak dulsiseb er a cherrengelel a government er a Merikel. Ke di independent. E tirke el independent el beluu el mo er a udoud er a Merikel, okiu a treaty er a Merikel me sel beluu. Me sel tekingel a president el uasei, ng diak el kired el bek el bo er ngii a ngerang e lousbech a rechad er a Merikel e de lmuut el mo mengedecheduch er a compact. Ng kirel automatic el lsekum kom ousbech a ngerang e ng kiriu el pay. Ng sei tekoi, ng ungil tekoi. Ng di tia el dolekoi er ngii a process el lousbech er ngii a beluulechad me a beluu er a Merikel er chelechang. Me omko, kede mo melai a federal grant e independent el beluu, e tia mla dubech. E a rechad er a ikel territories er a United States, a ua Guam me a Saipan, a mlo complain el uasei, kemam a mla, kemam a part er a Merikel, territory er a Merikel, el lmuut el mekngit a treatment el mer kemam el tirka el chad er a independent el Micronesia, el melai a federal grant me a assistance er a Congress er a Merikel, e independent el beluu e kemiu a olengeseu er tir. Aike el mlo er ngii el argument me ng mlo dubech sel tekoi el uasei, kede mo pay er a Northern Marianas, a Saipan, me a Guam, me tirke el state er a Hawaii, me ng dirrek el mle complain. Kede mo pay er tir a ikel dua sei ng compact impact fee er a ngklel. Le ngii el mlo er ngii a rebuik er a Belau el soiseb er a territory er a Merikel me a remlo er a Merikel e kiei. E merekong e diak el kirel uaisei e tirka independent. Ng diak el kirel el receive a ikel udoud. Te uasei me a da lsekum aki mo take care er tir, e ko pay er ngak, kom reimburse er ngak, me a federal government a reimburse er a state government, including er a territory. Me sei kid a uchul a kmo uasei, ng locha diak lungil a lsekum kede independent el beluu, e demand a federal grant er a Merikel. Ng di sebeched el independent e negotiate el kid me a beluu er a Merikel, le ng sorir el ousbech er a beluad. Ng sebeched el negotiate e ng di a kuk uldesuek a sei kede locha ungil dokiu a treaty route. Le ng a lebo el treaty, e ng di mo bleketakl el uasei, as long as e tia el agreement er a treaty er in place, e a Merikel a pay er a beluu er a Belau el independent a 500 million, ng $1 billion a every year until el bo lak tia el agreement. Sei kid e ngii a mo er a odemiu a uldesuel a president el uasei ng diak el necessary el beches er a blechoel el mengedecheduch er a rebetok el compact. A lmuut el tang a tia kid. Ng uai a Merikel er chelechang a kid tia el omes er ngii. Kede independent el beluu, ng di se er a bo el sorir el mer a Belau er chelechang tia el dirk tekoi er a elii, sulang a bai ikel redal mei. E ng dimlak el bo er ngii a dirk, te bai mla mei el mo merek e chelecha kid a decheduch kung. Ng sei kid a dirrek el kot el kib el kumdasu er ngii, ng locha kired el mo kaodengei er ngii le a tekoi er a compact a mo dengelii el mle betok el taem el debo er a referendum le ng mle betok el chad a diak el agree er ngii, le ng mla er ngii sel tekoi er a nuclear. Chelechang e ng locha mo soiseb a ikei. Le kurrenges er a bebil er a, in fact, e te chad er a Ngeaur, tirke el kongei el uasei a lsekum ng diak el somiu e mngai el meskemam. Tir sei kid a ta er a tekoi el kurrenges er ngii el, se dirrek el oliit er a constitution a kumdasu le ng diak el sebechel a chimo el state el decide el uasei, kemam a kuk state er kemam, me ng sebecham el meruul a ikel somam e di ngar er a union. Tia di lubech er sel ngar er ngii a convention e ng beluu er a Meyuns a mle soal sisiid, ng mlo er ngii a kora cherrodech er a ulaol el mo lmuut el uasei ng diak, ng meruul a constitution el prohibit el uaisei el tekoi. Me aika a kora complicated el tekoi, ngak a diak lawyer me ng diak soal. A kuk di melekoi a ikel experience er ngak er aika el mla mo merek el tekoi er a compact el bla kulchiseb er ngii e kora ulengeseu er a rechad el ngar er ngii. E ak mlo medengei a ikel issue el uasei, a ta er a tekoi el sel bo el er ngii a ta er a aika el joint meeting er a JCM, e a Billy Kuartei, oi, a mle represent er a Belau er a ngar er ngii a Tommy. E ng mlo er ngii a issue er tia el tekoi er a post office. Se dirrek el uchul me a post office er a Belau a mlo er bab a rate er ngii, kid a mo diak el sebeched el ousbech a ikel dula se ng flat rate el box. Aike a di applicable el mo er a beluu er a Merikel. E tir a mle extend er ngii el mer kid me ng mla er ngii a kmo ng tela el buil el bla di enjoy sei me a rechad a lsend a keliar er a ngelekel el brak me a ngerang e te di orrisul, le ng mo bo lobereod me a lekebekakl e ng di chimo el box a tela. E sei kid a mle terminate er ngii me ngka kid a postmaster er kid el dirk mle negotiate er a ta er a tekoi, a kumdasu me ng uluuchais el uasei ak mla rullii me ng mla mo sebechel ngar er ngii a box e ng di telkib el meringel a cheral e ng di ngar er eou er a international rate. Aike kid a bebil er a tekoi el omi er kid me a uchul me ng diak el sebeched el mo er ngii. Ki mo er isei, kemiu a kuk mo leko. Soak el kuk di mo, si a ta er a uldasu el kirel tia el tekoi er a SS le. A kumes er ngii a lmuut el mo mondai er a next week. Er a end er a, el a diak el nguu el teruich el a diak el bo el, a rechad er a board a mo diak el sebeched el force er tir e te mo melemall a llach el ua a udoud er a ikel trust fund el mo. O, me a kumdasu e chelechang a tiang a kmal, diak kudengei el uasei kid a Belau kede kelsakl. Tirka el mengetekl e kmal bleketakl tia tekoi er a udoud. Me a lsekum a rechad a Olbiil er a Kelulau el dirk dulilt mong, e tia a omerek el rak er a kot el rak er tir, te tibil uasei ng kirel ngar er ngii a supplemental el mo er a SS. Me mei el a le eua el rak el ngar er ngii me a edei el rak e mrellii el mo permanent part er a budget a supplemental el mo er a SS, e kede kuk mla mo smaod er ngii me ng dikea el sebechel. Mrellii me lak el mondai me le bek el rak el mo appropriate er ngii el part er tia el annual budget. Me ng chelechang kuk mo question er a udoud a sei me kede mo udoud er ker. Tia a uchul me kede melilt er kemiu el eko, me a lsekum di kial sebechir me kom e mker. E ng di lsekum sebechir aika kid a techall el sebechir el rullii, me a uchul ak mle touch sel tekoi er a udoud. Tia el, se er a edei el buil er a, eua el buil er a memo e ng ngar er ngii a ududed el ngar er a trust fund a 331 million. O, e merekong e tiang se er a lomuchel el kau el rubak se er a 1996, e ke medengei el uasei ng mle 70 million. Ng mla mekiis el kmal mo klou. Me ak dirrek el kulengit el diak mnguu sei kid el mo olengeseu er a tia el aika el usbeched er a ua dengki me a SS me aikang. Kilo tenguu a 30 million ng ungil er a chelsel aika el merekong el eua el buil, el ungil divide er aika kid el usbeched. E ng diak dengemuul er chelechang. Chelechang kid e tia el di ulebang, e ng mla ruebet a interest er ngii, aika el investment er kid, me ng mla bak er a 331 el mo 296. E mle chetik el melekoi, me kede mla lose a 35 million. E mle chetik el melekoi er tiang, le kom mo, kau el uasei, kuk chad er sei kid el beluu el okullam, te mellam, soam a metakl er kid el mo. Ng di tiang a dirrek el 2020, ng di lmuut el tekoi er a ongedei el buil. Kmal almost the same time. Mle 298 million aike el kuk mle ududed er a investment. A kulengit er ngka el mle president, ng ua 18 million el bo mesebechakl aika el program er a SS me aikang. E te kmo er ngak el uasei, diak, diak, aika el udoud a dongetmokl el mo er a future. E a ta el buil er a uriul e ng mla ngmasech a COVID, e ng ruebet er a 298 el mo 233 million. Me ng kmal, diak kudengei el uasei, ka ngera me ng diak sebeched el ngmai le aika ududed. E le kid tia, e kede omes er kid e ng mo er a uchul a di ngar. E me a bekiis me a kesa mo ruul me a kakoad er aikang. Me mnguu a 30 million, e nguu me bingil mo er aika el dousbech. Of course, e sel dongull er tia el blik. E ng mo er eou. Ng di tia dirrek el di merael me ng ngmasech. E ngak tia el dirk mo medengei el uasei, ng ngar er ngii a 35 million. Tilobed er sel ongeru el compact financing el mo sa, kemiu a ngar er a chelsel. Sel kot ngiluu el loia er aika el investment er kid el odekial, e ng di diak loltirakl er aike el llechul sel original investment. Te kuk uasei ng diak de bo er a Merikel, el bo dolai a terung er a chad er a Merikel. Se el di kid el decide el lak a llechud, e otebedii. Me sei kid a ongtik el uasei, diak me de nguu a at least el 30 million kung er e ngii kid el sebeched el oltobed el diak a terung er a chad er a Merikel. Ng di kired el meruul a llach. Me a rechad er a Olbiil er a Kelulau a kirir el rullii a llach. Ng di kumes tia kid el olekoi er ngii a rubak. E a kumes er kau, e bo er a idung, e kau el chad er a melluches a babier el mo er a rechad er a Senate, me tirke kid el oumeeting er chelechang a mesaod er ngii. Le kmal ungil medengei el uasei, aika el udoud er a SS, sel ta el bla ltobed er a government, a employer me a employee el mong, e mla mo diak el public funds. Ng mla mo diak el sebechir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el rullii a llach, el appropriate aikei. Me uaisei me a. Diak el sebechir. E le sei kid, ka mle touch. E le kmo sel response, sel babilngel er tir a rubak el mo er a, babilngel a SS el mo er a, el hensi er tir el mo er a, babilngel a senator er ngii a bo er a April 25, e a babilngel a SS el mo er a, el hensi a April 10. Ngii di el isei. May 10. Oh, May 10, I'm sorry. E ng aikang a contradictory. El a rechad er a Senate a otobedii a llach el uasei, aki appropriate a 1.955 million el mo er tia kid el supplemental benefits. E sel mo kmengedii, e ng di mo kemiu el osiik a udoud el umer er sei kid el ngar er a, sel ngar er a 2 million dollar. El a rechad er a SS a uasei, a kuk a legal opinion er tir, a uasei, aikang a ng uaisei, ng mla mo diak el udoud er a, a buai, me ng mla mo diak, buai, me ng mla mo diak el aika. E tir a ngar er ngii a ngerchelir el sel bo loltobed aika kid el udoud, el okiu sel, bes e ng mla mo kirir el mekedmokl a actuarial study. Ng di llach a kmo er tir el uasei ng diak, di mo tobed. Me chelechang ng ua le kora ngar er ngii sel dilemma, kora predica, kora mondai er a chelsel el uasei a rellii, me te mo taut, me ng sebechir el mo taut er a llach, me a lak el rellii, me ng sebechir el mo taut er a llach, me. Kid a kirel ker, Mister Tony. Diak a question a uasei, ng sebechir el rullii a llach el uaisei. Se el rullii a llach el oderchang me ak mo melemall a llach. Se kid a diak el sebechel, se kid a rechad er a board a uasei, kemam a ngar er ngii a llach, mam, el dirrek el ki mle mtik a oath e protect er ngii. E tir a uasei, diak, aki mla rullii a llach, bo melemall a llach. A kumdasu se kid a di, kede mengiil er a answer, el uasei tirka el rokui el chad el kirir el oltaut a llach. Di, oi. Te mo er a keskelel tia kid el duchelem. E a kumes a ikel SS, e ng kmal di ua tia el ikel a pension. E a te mla mo start el melekoi a, mo chimo er a pension, te uasei, ngar er a 2025, 26, e ngii a crash, ngii a mo diak. A pension a mo, Me a SS a dilu el tir a klou el ochur er a Olbiil er a Kelulau, tia mad er a 2030. 2030. Me ng kmal ngii me sel dodengchokl, ngar er a bebul a chert, e domes tia el chert el mla bedul a chelemoll. Ko se alii, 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 tia mong mas, tia mong mas, mong, mong, e kmal. Slow motion. O, me a kumes tia el kirel a SS el a end er a month, a soal, kuk mo er ngii a strike, mo er ngii a march, me aika, me a, diak me sel, aika doable, aika se, diak me meruul aika. Diak, a kumdasu e ng diak el kirel ngar er ngii a strike, kirel smodetrir a ro, loia a llach. Le a rechad er a Belau a mlo msa el rirellii e understand a tekoi. Ng mla mo diak aike el udoud el bilskemiu tirka kid el mle sorir el omeskemiu, me kede lmuut el mo er aike el kerrekerengel. El aika el 150 dollar el additional supplemental, aike diak el kerrekerengel a rechad er a SS. Aike el supplemental a rechad er a kababelatiks. Di mle tir el loia a ochur e nguu el otungii er sel tiang e medal el melai. Hal, e ungil tekoi. Diak ungil. Hal, ngak a uase, molemolem hal, hal, diak ungil, hal. Ngka kid a omdasu e ng diak a rechad er a Belau el chebuul. Ng di tirka el rechad er a Belau a mla mo smart er tia el 150. A kuchais er kau. A rechad a mla nguu tiang, me a blsir, me a kelir, me a, sel, hal. Me ng diak domes er kid el harau a blsir. Kede mo honest er a delongeled el rokui. Le lsekum ng diak el sebeched, e lak ulemolemolem el harau a blsem el omals er ngak. E lak a national government a mo omals er ngii el harau a blsem. Me a, me a president a mla tuobed er a news el uase, kede mla kisiich a idol me a rolel a di ngar er a blsem. E soiseb e di kasiich a idol. Me a kumdasu e ng di kirir el mo credible. E otobedii a ldu el uase, se mle urungulel a Olbiil, e otobedii a supplemental. Le te omes a delongeled el rokui. Di for now, e ng diak. E a SS er a last conference a dilu el uase, ng ngar er ngii a reform el loruul er ngii el obengkel a ADB. Let's get there. E dosuub er ngii, e lak di mtuu er a melengel e mo. Le ngak a kmal soak a 150, ta er a 150. Hal, te mla rullii, me ka medengei sel bo lsaod a rengeleked el me ngar er a kall el kuk mla mo ngosechek er tia el bla ngar er ngii er elii. Ole ke se mnguu sel kall e ng sob a rengeleked me kis el mo oldak er kau. Me ng uaisei, me ng di le uaisei, kom mla rullii el tekoi, kom kmal mesaul el tekoi er a sengkio, kom meruul a rengrir a rechad er a Belau el tir a mle sengkio er kemiu, mo er ngii, msiik a udoud, ng diak a ngodech el rikuts, skel a udoud. Chelecha el taem er a chelsel a Republic er a Belau, ng diak a uchul me te kautoketok, ulekum ng ngar er ngii a tutau el mo er a udoud, e te ngilai a ministry el di mo diak a ta er a udoud. Di ng diak a tutau el mo er a udoud, te mo kaungeroel el osiik a udoud. Di a uchul te kaungeroel el osiik a udoud. Me a uchul me ak olecholt el uasei, kid ngera me kede mo ududed el mesterir a merael el chad er a Merikel me te ousbech er a bank er tir el meruul a business er tir el mesterir a chelebulir a rechad er a Merikel, e kid a diak dengai el mei. I mean, you have to be stupid. Tia a mondai el ngii, ng di a issue a ngar er a end er chelecha el mei. Me de chelecha, 13, 17 el klebesei. E sei kid a end sel mo er ngii. E kuk kmal chetik sel repeat er ngii, e. Kede kuk di sobek a beaoch me a July. Sei kid, sei kid a SS. Tia a kumdasu e ng diak di merek el a mondai, e le kede mesaod er tia el supplemental. E a reform a mera el mei, e sel reform, ng ngar er ngii a kurrenges er ngii, ng ngar er ngii 2% er a employer, e 2 % er a employee. Me ng mo, a employee ng mo mengas a check er kau, ong employer ng medechel sel kau el mo pay er ngii. E merekong e kemam el dirk er a, te nguu a tebel el mo me ng aki mo 65 e mo melai. Se, and that's one. E kid a mo nguu a civil service pension plan el mei me kede dirrek el mo address er ngii el uaisei. Mo mad er a kabelment e kede dirrek el mo ngmasech a contribution er kau me a temem el. E a rechad er a SS board a uase chelecha el sils, e a mle soiseb a 20 million, e a mo tuobed a 27 million a ta er a. Ngesonges er a. O, ngesonges a 7 million. E a rechad el kemiu el oureor er chelecha el harau, a kemiu a ngar er a 7,000 me a 8,000 el chad, me kede kmeed e ngar er a 11 el harau, o e kemam a kuk dirk mesuk er chelechang a ngar er a 3,000 some. A uchul me ak dirrek el kmal support er tia kid el uasei bo el, le ng a future, kemiu a mla mo start el melai er ngii. Uaisei, ng dirrek a. E a lsekum e ng di meterkakl tia el omeruul er ngii, e kmal diak a rolel er kemam. Aki di retire, e a lekulam a, aki, aki meskak a kekerei el history. Sel a start a pension plan. E ngar er ngii a tir ngak a dirk ngesuk a pension plan el mei er chelechang. E chelechang e tirke el mo retire er a next week. A limited amount el bo lolai me a lsekum te mad er a, for example, a lsekum ak mad, e ngak a mla mo kmeed el 10 el rak er a retire. E a, se ng di mo diak a blengiil er a retirement er a. Te mla lodii sei kid el. Te mla lodii sei kid el part er a pension plan. Le ng a udoud a di te mle di meterkakl el mo. Te kuk tir ule kekerei el llach, el kuk tir diak desal medengei el di merekong el mad a rubak er kid el di mo sei. E a ngka ng diak kuloureor e ng uasei diak. Ng di mle ngii el kmal blengiil el me chelechang kuk tir. Sei kid a. Sei kid a mla er a pension plan, kom mesa ngii torrael er ngii el bedul SS. SS. Just to make sure e te ungil el chad. Sei kid a kan, kan. Ng di se diak el legal. Diak el legal. Diak mada, diak me kora topic kung e da. Chelecha pension a ngar er a mong e sel omad, e ng ngar er ngii a lump sum el payment el mo er a beneficiary er kau, e kau mo melai aike el monthly. Sei kid a bla dirrek el mesileldi. Dirrek el ngak a bla reduce a pension er ngak er a 40 percent. Me te dilu el uase kede a se ng mo 100 percent el om retire, me aki ngmai a 40, e ke di nguu a 60 er ngii. E kmo ng uase ng ngar er ngii a choice er kau. Either e ke di ngmai el rokui, ng di diak a mo er a beneficiary er kau, me ke di melai er chelecha el rokui, e a omad e ng merekong. Me kuk uaisei er chelechang. Ng diak, ak mle choose el nguu a ngelekek, a ngklel a ngelekek el loia er ngii. E kirok mle medengei el mo te mo meruul aika kid, e ak di ua se beskak aike el ududek. Bere me ak ngai bai blok kin bes. Ng di tir a ua se tia dongudel er ngii el tekoi el kede help er a rechad. Me a uchul ak kirek el kilengei el mo. E sei kid er a kot el retire. Ng diak, te liluchesii a babier el mer ngak a rua Tony el ngii a ulungerachel. El uasei, ka blals er a 18,000. Me ak uasei ngerang, te uasei, sel om ngar tiang e bo lak mo oureor er a government er a Belau e bo er a Saibal. E ke mlo er sei e ngar er a plan e dimlak me contribute, e dimlak me send a ududed el mei. Me ak mle send er a babier el mo er a Interior, e te meluches me ng uasei, bo mnguu a llach el mei. Ai, ke mla ouchais er kid. E kid me ak mlo pay. E kora bo ak retire, te se ng diak el sebechem el melai. Me ak kmo se mada beskak a ikel ududek. E Carlos Salii a mle lawyer er tir, e te uasei ng diak, e le kirel er kau me a ulak me a lai. Kau a ta er a contribute el mo er tia el mondai er chelechang. Uaisei. Uaisei. Kau a dirrek. O, diak, e le ka, hal, kuk te bo er a kora ungil tekoi. Sei kid el ak kmal rirenges sei kid el chais el tilobed, tia el mlo merek el sandei, ikel teblo el bas. Oi, el beluu a se ng mla mo diak a bo er ngii, el mla mo merek a conference, me ng mo public, mo er a public. E ngak e Kambes a mla ungil a renguk el se ak rirenges el uase, ke dirrek el mla er a elementary school, e ngar er a quarter, ngar er a ikel bas el kom drive er a chelsel Oreor er a 70s. Quarter bus. O, e ng bo lodengei tirka el rubak el uasei, sei kid el bus system er Oreor, a ngak a ulemuchel er ngii. E ak mle er a Ibedul e convince a council er Oreor, me a Ibedul, me aki start er a bus system, me a omelai el komi er Oreor. Me aki mlo er a second hand el bus er a Siabal, me a ikel oltak a komi, e start a ikakid, e kmal mle ungil, e ng kmal plan, tuobed er a Ngerkebesang, e tuobed er a Ngermid, e mo kaisisiuekl er a medal a. Aika, e kuk mo er se el melai a rechad, ak kmal di omdasu er ngii el uase, el chelecha el ngar er ngii aika el teblo el bas, e kuk mo sebechir el uchul a ikel rokui el bas er a skuul. Me a bas er a ikel ngar er ngii el public bus, me a rullii el mo chimo el system, me ng mo kaukeang a bas er tia el beluu er Oreor, el oltak er a rechad, a rengalek er a skuul, me a remechuodel, me a resechudel, a mo free. E a rechad el oureor, me a tia ikang a sebechir el di pay a quarter, me a lechub 50 cents e ngar er a bas. Me ng kmal relieve er a traffic er a tia el beluu, er a chelsel Oreor, e dirrek el mo uchul, e a kuk ngar er a Babeldaob el mei, e sebechel kuk kmal mo ungil, e ng kuk mo ungil er a rechad er a Babeldaob er a oureor me a rengalek er a skuul. E a kumdasu e tia kid a chimo er a tekoi el doable, e kmal sebechel el ungil tekoi, e tia diak dolib er ngii. A rechad, kede mo er a beluu, er a beluulechad, a ikel, e kede mo er a Hawaii. A ta er a kot el klungel er a Hawaii, a sebechem el di harau a bas, a bas 50 cents e nguu sel ticket e meliuekl er a Honolulu, el ta el sils e mo kebesengei. E me ng serve er a rechad er a ureor, me a remo er a hospital, me a rechad er a rengalek er a skuul, e me ng kmal ungil tekoi, me tiang a kumes, ng diak kudengei sel mo, kom mla mes a ikal ildisel a mlai er a ikal parking lot er a ikal el olterau a mlai, e aika di merael el mei. Ng ngar er a 200 er a ta el buil, e tia mla mo ko kermus el rael, mla mo, ika mla mo kired el omdasu er a ikrel a box. El uasei aika el doruul, aika ng diak a mei e kuk doruul a ua tia el tekoi. E bai de start er tia el klou, tia el dase reflow er a ren rak el all the way, me ng suub el mei el mo lmuut er a Causeway er a Meyuns. El mo er a, e le ng locha mo kired el omdasu e le ng, o bo se ta el de me di kuk di dosaod a mondai. E kede kuk di mekiis el mo kesai a meruul, me kuk at least e de nguu a chimo er a tekoi el sebechel el rullii a tekoi er a klengar er kid el mo ungil, me a tekoi er a keizai. E a kuchais er kemiu, kid a medengei a transportation, olidiuul, a ta er a kot el klou el ngii a uchetemel a, me a lechub e ng dodai er a tekoi er a keizai, me a ungil delengchokl er a beluu. Ng ungil el cheldecheduch. Me a ungil el cheldecheduch a kumdasu e sel losaod er ngii a ngii. Ng di kumdasu e aika el rokui el tekoi a, ak di lmuut el mo er a tia el mondai er ngii er a pension plan me aika el mondai. Bo derellii a study. Le kede otobed a kuk bas, e le kemiu a, e le diak mo tirka el aika el school bus. Aika di stop er a mle ngii el cherael el olekerd er a rengalek. Me te di er kemiu tia el traffic el rokir. Le ng diak a bus stop. A kumdasu e mo ungil el omdasu, ng di ng kirel el mo er ngii a ungil el omesuub. Just because ng ngar er ngii a teblo el medei el bus e kede otobed a omekall er a highway, a kumdasu e bai ruin er a traffic. Diak, hal, hal, ng mle, hal, aika mle kirel el start, oi. E subedii a kabelngar er a Oreor e te otobed a uasei, a bus a mo stop er ker. Ak soak el tekoi. Ng di, ng kuk diak di lorael e mo chuir, me stop e bo mngasech. Le ng kumes er ngii e ng sebechel el mo uaisei. Uaisei. Di, ng bai ungil el uaisei, ng kirel el mo er ngii a uaisei. Di bo lekid te melai a kedil, because e mlo er ngii a tuu el medei el bus, e deruul, bo derellii a study le ng ungil tekoi. Kede medengei el uasei kid a kmal congested a traffic er kid me ng mla kiis a uldesued, sang, ng tekoi el di mla kiis a uldesued, el ua tia el morgue el ngar er a business, a le ng private business, kuk di tir di mla rullii a, mla kutmeklii a kmal klou el tekoi el kirel a kodall, me a chelsang, me a siukang er kid. Me ng ua tekoi el mo kuk rullii, e turn it into business venture e ng kmal mo ungil. I see. Aika kid el, kid a, ng dirrek el ngar er ngii a Mister Wilter a kebesengei er a press conference, e ng ngar er ngii a dirrek el ta er a news el bla kuk el, el chad a mera el kmal mo klou a, te betok el soldau a mei er a Belau el ngar er ngii a kakerous el military training. A ta kot el klou a dulu el uasei ng Valiant Shield. A Valiant Shield a ng kesengil e te ngar er ngii a reim el dart el soldau er a Merikel el mei er a Belau el mo er a training er a kakerous el teletelel a tekoi er a mekemad. Ak mla mo er a internet me a kumes er ngii, e se el klou el ng dirrek el mo involve er ngii a ngar er a 11,000 el chad el ngar er ngii a ngar er a, kuk ta el ngar er a Belau, tiang a ua el kora region wide. Di dirrek el ngar er a chelsel tia kid el training, sei kid el ngar er ngii a teletelel, ngar er a kora Patriot missiles, el drone, el tia di ngar er a airport e te osebekii. Te osebekii el mo ngar er a 50 miles away. Ngar er a bebul Ngcheangel. Oi. Sei el uasei ngar er a Scotch Rite, osebekii el mo. Uaisei, ngar er a Ngcheangel. E merekong e sel lebong, e sei er chelechang a target. E merekong e ngii a ngar er ngii a ua el kora missile. El diak kudengei el se tia el missile el ngar er a chetemel Belau, ngar er a diall el ngar er a ikrel Belau, ngar er a. E te mo er sei. E te oiuii a radar a read er ngii, e merekong e osebekii sei kid el missile, ng di mo. Dubar. Mo dubar er a melidiul. So, sei kid a ta er a training. A president a melekoi el uasei tiang a sel dulu el uasei Patriot missile. E sel Patriot missile a part a dulu el uasei Patriot missile defense system. Tiang a kirel kora telkib er sei kid el defense system. E sel kunguiu a ikel military build up er a Guam me a architecture er a US defense posture er a Guam, e ng dirrek el part er a ikel lolisiich a Merikel el mo provide a defense. Mo mengkar er kid. O, mo mengkar er kid. E a Patriot missile a kmal ulsiseb er a chelsel sei kid el defense el Merikel a provide er ngii. Me a kora omtab el uasei, el a sel debo er a Marianas el mei er a Guam el mei er a Belau, e kid a ua sel kora tripwire defense, e kora a di kora kakinei, kora di stop er a. E kid a ikel among first. El uasei, a point a uasei. Me ng tia el klou kol soldau el domes er ngii, me aika el radar sites el mla mo dechor. A Belau er chelechang a mla mo play a kmal significant role er a US defense, compare el mo er aika el mla mo merek er a. Sei kid er chelechang a dengar er ngii er chelechang. Ngera uldesuel me ng kirel sei? Ia, te rokui el mei, ak di melekoi el uasei tirka el, kase te tia el thousand el soldau. Ng di ta el ngar er a 500 a, ia, kesengil a 500 a mei er a Belau er a. Okay. A mei tirka te mo kiei er a. Okay, a training a mo er a Chelab er a Ngaraard, me a mo er a Ngatpang, me a Irrai, me a Malakal, me a Ngeaur. Aike kid a mo basio er a training. Me ng ngar er ngii a facility er aike el place el mo hold er tir. E tirka sel me te olab a tent er tir me a room er tir me a te di mei. Oltobed er tir, te di mei. Ka hal le kuker kid, kede kora di, no, kid ng diak de bla er a Siabal a mle soldau er tir me tia me a uchul kede meldubech er a ongeru el mekemad el di meletat. E le kede kuk rullii, me kede kuk target a rechad er a Russia, tirke kid el mo kakoad me a rechad er a Merikel el ober er a Ukraine, me a rechad er a Sina er chelechang, kuk mekurs a mekemad, e kid kede, kid ke ngera ngklel ngikel arm er a Belau, Obrador, ngera ngklel di ngii el olsiu er ngii, diak kudengei el uasei, tia el tekoi er a compact a kua dimlak el sal uaisei, a berredel uasei, te mei soiseb el uaisei kid. Di le aika el melekoi, tia el melekoi kid tia el omes er a Middle East. Me a Ukraine, kid a ikel te olab el kakoad er chelechang, a ikel latest, olab el kakoad er chelechang. A kumes er kid, e kede mla mengetmokl er kid, el kuk bo loluk er kid a rechad er a Sina, me a rechad er a Russia. E tia ikel sel kulekoi er ngii. Kemiu a kmal di mo lobes. Tia el tekoi a di bla dechelebangel er ngii e ng mei. In fact, e kede uleker er tir. Me ng kired el mle cheldecheduch el aikid el mo leko moses er sel taem. Kid a mla mo kser er kid el, di ua tia el ngar er a PMNS. A kot e kede mla rullii, me ng kid el chad er a Belau a kilengei el rullii, e le kede mla mesuub er ngii. Ng diak, kede rullii el mo merek e mo mesuub er ngii. A ulak kuasei. A ulak kuasei. Ng kired el chad er a beluu el mo telkib el kerekikl aika el tekoi me sel loruul a leaders er kid a uchul me ng kede kmo bo le transparent a government. Te di mengitakl a tekoi el uasei tia government er kid el rokui. Me kede omdasu el kirel. Me kid ngak a kmal nguk el olsisechakl, ta er a el melekoi a rechad er a beluu el convince er tir el bo mla ngeriu er tiang e bo mla chimomiu er ngii. E di diak a mong. Chelechang e kede mo cherodech er ngii. Me tia el tekoi er a SS, me kom kmal mle welcome er ngii a sei, kau ngera, ngike el mechas el metik er ngak a soam a sei, kau ngera me ng mera el team a udoud e ngera me te meskid e ke a team e. Le ng diak lodengelii a tekoi er a capitalism me a economic principle el uasei tia el udoud a diak el sebechel el mo sustainable a lsekum kede di oltobed er ngii, diak el udoud er ngii. Me a rechad er a Olbiil me a llach a kmal ngar er ngii el uasei, uchei er a omerellel a llach el oltobed a udoud, e ng me tuobed er sel fund analysis, availability analysis el uasei ng ngar er ngii a udoud el ngar er kid. E sain er ngii a president me a rechad er a Olbiil, tirke el teru el president me a speaker. E sei kid a bla lenguu el mecherei. E di mo rullii a llach el, tia kid el lolekoi er ngii a ioel er chelechang, a rechad er a SS me te dirk el melekoi. Kom rullii a llach e kmu tia el llach e ng di diak a udoud er ngii. Tia a kmal ngar er ngii a procedure er ngii el omko kede follow, e ngar er ngii a hearing, e kid a rechad er a beluu a oungerachel el uasei hal, hal. Tia el sebechel. Le tirka el chad er a politics a bla bo kudengelterir. Tirka sel kot el priority er tir a diak el kid a rechad er a beluu. Sel tekingel a Surangel el uasei, a rechad er a Belau a kot, ak telkib el doubt er ngii le ngka president me ng kirel veto ikel llach. A lsekum ng lomes er ngii ng mo mtechar a besul, ng dirrek el soak el mo medengei a sei, ngka el attorney er a president el review aika el llach. Le se er a kubengkel a Johnson, diak kudengei, ng di me ak ngar er a High Commissioner e ng sel mei el llach e ng diak el sebecham el mo meruul er ngii until el clear er a AG el uasei tiang a legally ng ungil el llach. El violate er a Constitution e ng kirel el ollutii. Me a lechub e lak a udoud er ngii e ng uasei tiang kom mo meruul er ngii me kang. Le sel omko te follow sel llach el kulekoi er ngii el mle kot el llechul a budget, e ng uasei a president a ngar er ngii a klisichel el orrekedii a suspend er a omengitel a udoud el bla lotobedii a llach er a rechad er a Olbiil. Ke medengei, ng tia el tekoi er a Social Security me a sebechel a president el uasei, ng diak el sebeched el mo rullii a supplemental, le ng kom mla rullii a llach e ng di diak a udoud el fund er ngii me a kulkedii el mo sel bo er ngii a udoud e merekong e rullii. Ng di tekoi er a politics a uchul me ng sain er ngii. A dang a ngar er a ngodech el uchul. Kid a kmal, ngak a se kid a uldesuek el kirel tia el olekoi er ngii a, mo olekoi er ngii a kmo a Moses el. Kede observe er a beluulechad el rokir. Ulekum a tekoi el mo ta mekemad er a klukuk. E a Merikel a protect er kau me diak el protect er kid. Tuk tisend a teblo a dongu el mei e te uasei, sel Ukraine. Ng sebechir el protect el mei el mer a Poland el mei el mer a border. Ng di ng diak bo el tulo, se kemiu a kuk independent, me kuk di kemiu el okoad a mekedemiu. Kemiu a mo observe er sel mekemad. Uaisei, uaisei. Oi, me ak simbai el ta target, el send er a soldau el mo er a Saipan me a Guam el protect er tir, e kid a kuk tir el uasei diak. Kemam tia el mengkar er kemiu, me ng di kemiu el okoad a mekemedemiu. Ak kuk di simbai er sei kid. Part er a mekemad e ng kumdasu e kede mla, kede oberdor er chelechang. Uaisei. Me a sel uldesuel a president e Kambes el uasei, ak mla mo er a Minister er a Finance me a team er ngii me te mo meruul er a ongtid. Se ng mla mo sebechir a rechad er a beluu el mo medengelii er a rengul mo. Ng uaisei, a president a uluuchais a tekingel a Merikel el uasei, dorechedii. Oi. Tirke el rak e derekir. Kirel a kmal klou. Ng diak, ng dirrek el ngar er ngii a tekoi el di lim el soak el di el uasei, e ng di a lsekum ng mo temed e dirkak bo de merek a list er kid e kede rullii e mo. Ak mla soam er a Merikel a locha time er ngii e ng diak el sal sorir el me kongei a ikel package er a Marshall me a FSM. Uaisei, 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 uaisei. To their advantage, uaisei. Betir a omes er a kuled, kid a olengit er chelechang. Uaisei. Kid a diak de mekos, kid a olengit. Kid a olengit, uaisei. Kid a kmal appreciate er aika kid el ua Bill Grant. Kede kuk mla change. E a next e kede olengit a food stamp. Kid a kmal ua temed. Uai. E le kede mo er sel last round er kid, me ak meskemiu a 2 minutes. Kmal kuk kumuchel er tiang, kede bai, ngak a kmal di, chelecha el taem e kede medengei el uasei ng mla temel a omelilt er a rengeleked me a olengesechekl. Me ngak a lukuk e ngii a mo omuchel a omelilt er a PCC el ngii a mo ngodech, se ngar er a bab el daigak er kid el mo er ngii a graduation, e merekong a next week el mong e ng mo omuchel aika el elementary school er a ikel dosen promotion, mo olengesechekl, me aika el high school ngar er ngii a graduation. Ak kmal di oldang, kmal ungil a renguk er tirka el tuobed el ngeleked. Ak kuk di oker el uase tirka te tuobed el mekerang, te mo mekerang. Me ngak di nguu sei kid el ng soad el omes er tir el tuobed e melemolem a skuul el mo er bab e mei me te me smechokl aika kid el tekoi el dosaod, kid a telkib el kora mla mo osinael me aikang. Engdi ngak a kmal ungil a renguk, ng dirrek e, me a rubak ngar er ngii a chimo er a ngelekek el graduate er a Guam er a daigak er a Guam el oba degree er ngii er a sers, a tekoi er a sers, e ngar er ngii a klou el ngelekek er a ngelekek el kot el klou el mo tuobed er a Mindszenty. Me ng kmal ungil a renguk me ak dirrek el, tirka kid el ngelekek er a ngelekek me a ngelekek, tirka kid el kuk ngeleked el rokui el mo tuobed er a, diak di skuul er a Belau, me a skuul er a Guam me a Saipan, me a beluu er a Ngebard, a diak medengei el uase kmal betok a rengeleked el mo tuobed, e ng di kmal olengit el uase mluut el mei er a Belau. E lak mngar er tir el mo klou e mad e mei, me a lechub e ki mo melai er kemiu. E ng di sel omei e kuk lak mngar tiang el mo rubak e ng tuobed er a kora bar el ua rebebil er a rubak. Ng di ak kmal omdasu el uase me a skuul el mei er tiang, e de kudmeklii tia el beluad, aika el mondai, me a tekoi el ki mo subed, ki mo saod, aika a sebechel el mekudmokl. Sebeched el mo, a lsekum kede mo tobed a uldesued, e mo skuuled, e mo oureor el ikang, e kede kudmokl. E mo a delongeled, e mo sebeched el rokui el mo odars a chimad el ua ikal ungil a rubak el kudmokl. Ng di mo sei kid e kuk le koulau el, Mister Wilter. Ng diak, ngak a kmal omdasu el uasei, a kot el priority el kumdasu e ng kirem el kudmokl, le ng uchul e ng mo diak a sel kmal kora kakeang el uaisei me a problem er kid. A bo er ngii a cheldecheduch er tirka el mengeteklid, leadership el blechoel el omiting. Bo el cheldecheduch el se kuk cheldecheduch e ng bo el kaiuerenger. E lak el tia di kede di teliut e keluches a babier. Ng diak a cheldecheduch el ungil cheldecheduch. Me ng aika el babier a ulemekngit a doluches el mesaod aika el tekoi. Keluches el mo diak momes er a chad, e kuk mengiil er ngii el luchesii el mei. E omad a cheldecheduch e omkak a ikel, no, ki a ungil tekoi. E merekong, el dirrek el oltirakl a tekingel a klalo el uasei, bo de telkib el kakull. Me ngak a dirrek el olengit er kid a rebeluu el uasei, lak di mo metuut er a kabelment el uasei, kemiu kom kora, kemiu kom kora, le di kid a equally kede kiltir tia el tekoi. Le tirka el leaders er kid e Kambes, sel kuk ngak a kumtab er a di uldesuek. E tirkang a priority er tir a kingellir. Le a politician e sei kid a. Le a lsekum e ng diak a mengilt e ng diak el sebechel el mengat tia el omesaod. Aika el dilu er ngak a Johnson er a ta el taem el kmo sei, e ng diak el sebeched el meruul er tiang e tiang a mekngit. Ng kired el mo er tiang, me ng mla sei. Ng diak el sebeched el mo er tiang, a lsekum ng diak a ngar er a kingall, ng diak el mo er tiang, ng diak a ngar er a. Me a kot e kede mo mengilt e mo merkong el aike el tekoi. Me tia complicated el tekoi, me a ulak ko sei a problem, a problem er kid el rokui. A rechad er a beluu, me a rengar er a government, me a remengeteklid. Me a di ta el keruul a cheldecheduch. Aika, tia tekoi er a beluulechad el uaisei. Tirke el rechad er a mekemad er a Russia, me a rechad er a Ukraine, me a mekemad er a Siabal, me a Merikel, me ng mle uaisei. A kot e te mo kau mekemad el kaiuereor er a klisiich, e a uriul e te mo cheldecheduch. Ka di bo momtau a ikel rokui, ng uaisei. Ng uaisei. Di sum te cheldecheduch, e mo diak el kau mekemad. Thank you. Diak a kumes er a news e kora dirrek el mla mo omdasu el uasei kid el sel kot el, sel obo er a loan me a rak er a mla me mo. E a kabelment er a Belau a soal brok, e a kabelment er a Oreor a mla mei er ngii. El chelsel se a kumes er a news, e a kabelment er a Oreor a mla mo outib a rua. Me a appropriate er a 9 el million, e di 7 el million a ududed. A kabelment er a Oreor el chelsel a mengeluolu er a klou el amt el mo meleng a udoud el lak e tia el kabelment er a Oreor a mo diak lorael. Me a kumes er ngii e kora mlo kerker a isel a kabelment er a Oreor. Ng di sel 7 el million a kmeed el okai el basent er ngii a di ududir. E diak a chad el mengedecheduch er a uasei a hal e bad ngii a ududed el million e dosaod a kuk er a kabelment er kid. Ng diak. Bo moleng a udoud el mei me ng mo diak ki mo ududel. A kumdasu e kid a uriul er a pandemic, se er a lebekodir a tourism er a Belau. E ng bekord e iu e a rak er a uriul, e a Oreor a mfeel er ngii el uase ng diak a udoud er ngii. Me a kumdasu a rechad er a Belau el rokui, a lsekum a se mle kot el domtab a bnged er ngii el government er a mla start el claim el uase ng diak a udoud er ngii, a Belau el rokir a mla mo kired el kerekikl er ngii er a tekoi er a klengar er kid el rokui. Isei kid el mle soak. Me ng mesaul e Uaidung, me a Mister Wilter, me a Mister Uludong. Ak di mo omtechei er a tia el program er a Kausisechakl. Kemam a ngar er a medal a TV me tirke el tia el mesterir me ng di te kmal uchul me tia el program a merael er a bek el sils. E di mereng a sulir a, e di congratulate er tirke el mo tuobed er a klukuk el ngalek er a Palau Community College. Sel merdil me tirke el ngar er a adult high, tirke el mo obengterir, me tirke el ngalek er a nursing school er a PCC. Tirke el bek el mo er sel commencement, 59th commencement exercises. Aki kmal di odersii a Merial el congratulation el mo er a rekemiu a graduate. E dongeseu er tir er a ikakid el kora Ngirmang er a uldasu me a kuk techall el sebeched el kmal odasu el mo er tir, e te ngeleked me a ta er a klebesei e bo lemesisiich, e a beluad me a delengcheked a ngesei ko el kirel sei. Oi, ngak a mo er a klukuk el ngar er ngii a invitation er a ta, ngar er a, el kngiluu me ak mo. Kmal mesaul e Mister Wilter, e ng dirrek el di mo kasoes er se er a klukuk. Me ng kmal di mei er tiang. Se klukuk, e? Oi, klukuk. Oi. Me a kuk next week, e di ultuil el mei kasoes. Kmal mesaul.